La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que la paloma perdiz purpúrea habita principalmente en bosques húmedos tropicales y subtropicales, con densa cobertura vegetal de la región andina, apropiada para anidar? Se alimenta de granos y semillas que recoge del suelo, desempeñando un papel en la dispersión de semillas y mantenimiento del ecosistema. Semillas de vida en las alas andinas, gran protectora de la biodiversidad. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti, uruza kamtam ɨzna, pitpara kwirakin suashpa pueblo Awakin. Nune pianatkish, yap purpuriane ɨnkal sinakmal, imal, alu kimtumal, tɨhmal, katsa tɨmal chai. Anne kumi pippakasa kara kwaltuz piltapura. Kal kimi nailtu kwaltuz kara kihamtu suashpara. Kwaltuzpura itsɨsantinaras, katsa kwirakim suashpara. Anne maza kainammi pitpara kwirakin, yan waintu FCAEkasa kara kaiwaintu Fondo Alianzas para el Ecosistema Críticos kara Fundación Futuro Latinoamericano.